Iya. Bisa lima aja sih. Paso Marjen kah? Nah, kayak juga udah lah. Kita udah tiga barang. Kelong, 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 kelong. Kelong e, kelong e, Marjen. Marjen, kelong cekoen e. Kelong, kelong, kelong cekoen. Hai, ho'o, Pak, udah mi hai, Mak. Hah? Bale apa caci ho'o, Pak, man. Begitu, dite, barana, go, juga balen, tata. Hai, udah mi, Pak. Baik sudah. Siap sudah. Eta, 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 eta. Nah, enggak baik. Eta gitu, kita, eta, kok gitu. Tuh. Harus suara eta lite. Masih dere. Mic, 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 ini mic, ini mic. Angkatkan. Tabe skorte, tabe skorte, tabe skorte, tabe skorte. Asap. Wah. Kah saya? Beres. Beres kah saya? Beres. Beres. Mic, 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 mic. Mic e. Mic. Mic. Skor.